Waama diggoona beetote haaxxe noona shuchet Kafi Televizhiine adi dabbechi noon, Kafi Televizhiinoche gooroch qanni taane noon yicha giddet taane noon yaabe Mihret Mamiyabo geddem taane ciiroch beddaana gallaame gooro. Haanene wanno bishemona, Boongi kateme qeejje hullo ikke xugge mikkire kexo yechet baajete natoch umiyo gallaame qeejoona diggittinon beqqimona maccooti jibe echenoon wocho dano hakkiyeemmoch shuune moo bi tunoon arichite. Macce gaachitinoch qoodeech kuxino qaam qiiccon geddeemmoch xugge mikkire kexo echete. Naasir Tamam qannay taanoon Saamu'el Qoccit giddeemmone. Mikkire kexina'o taate sheerona boonoshich ichet gidoona gawaate kuxon dabbiyetem ebommono qoppehetem. Ebinciinnimmona Boonga kateme qeejje hullo ikke xugge mikkire kechi indeya ane nooneno yibbaatetone. Guttuma ara shabaatte maare natoch no shuunemmon yetta no yecheti yemo ikkinnocheti ara keejjetar yaaro bedda beddison no yecheto. Ero agen agenona guba'o no geddemmo. He, nooch 22 gafo beete, 22 gafooche macawa beet shuunena'o. Shuunetona shuuneyana noon barbariya ana, agen agenona no shuunemmo no yecheton. Arelooch wotta heece ce natoch no wotta shuunemmina'ono heeci qooda ana awdi qooda yecheton. Bi aroya daahama dabbona hini no deggemmi anena'o beetete, keejje gattona neexetina'o beetete, arena'ono no kuphiyemmi hinnono yecheton. Genni kokesona darajja'i kuxeto no wochire cachi no shuunemmo no yecheton. Aro helloch maabarawe ibarenalena kexoch, naayo shappowana, arena'on no ceechemmon yechano ito no andi ceecha kocceton. Uucho, uuchena'on uucha becha ana, yichi shabaatto hammi na Boongi zuuriye bat bat daqqoocha daqqi nalle kexoochena, haricho de'eete gata hammi deqqi waa'i shuuno kottiteete, ebiyo no yecheti yamet ikkone. Arelooch shappiti kaabinena'on no ceechemmono and yamo yecheton, arocho and matire deshi no giddemmon and qaawa ana beton, Kocoona tookke yibbaatere, deebi shappo no ceechemmo no yecheton. Wotta boonoshich no imma imma degoon. Qebi qebi shabaattooch gutte kaallon Maagshannona michirona no shuuna beet taate beerooch, daaggi amma no shuuna beetochena no deggemmon. Boonoshi waan halla men nooch kaabinena'och shappoch tookki degoon no gedi geta shuunemmo macco waare neexere, bi golallaachemmoch, ebich ketittilo gedda beeton. Echa ana no yamit yamena'on andilla hamaara boona no ciichemmon dabba beeton. Ya'ane noone no daakkona, beshet ikkinne heceyamona gawaatet mooshena'ono biriitonem. Keejja agene daggoch gutte kaallon injo geddeton, no geddetochena ebe af no beshiti riporte tommoch ihate gedona amo shuuneta toocite, amo echete beeton dabbo gedda ana baron and wotta ni hinich agenoochina no geddemmochena wotta echeton no xiishemmoch and echa aya uya beeton. Ebommono waam goorena'o daggoch konjita shuuniyem shuunena'ono gettitonem. Echeti yiixe agene raggo no shuunemmo, nato no echetoche keemo shuuneton, and no ooge nooch biiyo tune beeto, naayo ceenni daneqayone. Naayina'oche and quwaami koomito keejje kuxona neexeto beete, ebishacetina'on and matire indegena addisona wochi kociresh, shuuno no shuunemmoche oogicha and no gabo gedda beeto, ebin and hini yiixe agene raggo ciichehone aquya beeton. Bari barono echa men no yamit yamena'on agena genona no shuunemmono, agena genona no shuunemmo tunon yecha no yechati hinnona, andilla aron gawaatemmonone a beeton, andin waa beet michirek, indegena injo keejjinne zuro no geddemmon, and cego beshiya beeton. Ciirocheno moosho beqqim kuxina'o beshit wocho beetem. Noon deggi bedena'on kuxo, katame astedadero tuneba, kantibo tuneba, katame mikkire kexo tuneba, noon deggi dego bono imo qayi gaata, no iqqo shappi shappishe bi ammemmo. Ebi no kupphiresh, no bono deggi egeta, no wotta deshkin, no maccoch kindiresh, no maccooch gaawe hinnoona no gaacoo immemmon, tuniyooch gabaa beeton, xuufoono echaa beeton, akaaloono manexa ana baato shagga abono shino, no degoti ana dego echaa beeton, ebi noonna noonna dege ano ko yeshee gaata, no bulloona immaa beet maccooch gaaco no immemmo, tookki imuch no macha, mone ibeet gabo echa ana binna kubbiya beeton. Boongi katamee diggittinoon quyoo katameechi baaree showee tiqqee malloon hallito tunoon katamee qejjee diggittinee kooree kexo arichite. Beshet gooreena'ooch katameechi daggooch gabaatet barbare programeeno diggittinee irtaalloon gabaateyo hakkeemmooch macco gabnoona bi wullettinoon keyo malletete. Fitsum Tashomich dakkobete. Showee tiqqee daqqoona bi diggittinee quyee shafroona baarita arichan. Boongi katamee ebi diggittinoo quyee to tunemmoch wotta macco geddi beet qiicco ooge to tunemmona ebicho ebiyaaf gujjeraano Doktor Abiy Ahmed miixo batiyache. Guttuma ara shabaatee maarina to giichena katamoocha baareet barbare baareena'ona shoyechona woraafee tiqqee injeena'o amomi diggittinee irtaalloon iibbiyo hakketo tunoon gettit katamee qejjee diggittinee kooree kechi keeree wulleeno doono Abiyot Malaak ebichotta macco bi geddit ibaariyoon naadito tunoono biritone. Ebichena illa hin guttuma ara shabaatee maarina to no kottemmona, Kafi guudoona Boongi katamee daqqoona wodde ooge ooge keejje baareena'o diggittinoona baaree waarichehe. Ebi baareena'o wotta showee daqqoona Boongi katamo aabichi diggittinee mooshoon koonjo tuni bi shuunee beeto gaata no gujje ministeeree no beddana, nooch bo immiti ooge shigo beete. Ebi shigoon wotta showee daqqoona beshoon daq daqqoona shuunee ando haaciyoona hamo no qaayee beqqodooch. Ebi mooshee noon kupphi hamo no qaayee beet yamo kicha. Boongi, Kafi guudooch, Kafi yemenee shaddee baaro gettee beeto, illa wonne no hinini hoochee kotti waat baareena'on, wotta andi shiijerooch beshe'ooch, wodde giicco no guudee taato gedena, Boongi katamee daqqo baaroon baariyooch yamo yechi bi komitoona, kallaamee shuuno shuunee, baaroon halla amaalli, hayboon, Boongi katamee daggoochena baaroon no baaro arichehe. Katamee qejjo barbare diggittinee kuxina'ona maccoona tookkaa shuunoona andi goorooch gaawe daqqoocho beemon biritone. Boongi katamo andi bi beet diggittinee daqqo wotta, illa no macco aafo diggoone, ando diggoone be shalligo no aan beete. Ebi icheti ya wodde yamon yama no shuunaa be shuuno beete. Ebi yamo wotta and Boongi katamo woraafee inde qeejjechi katamoone, arooche wotta woraafee Biltsiginne Paarti gattee kooree kexo no aane bi beeto. Ebi wotta ebi gutte ooge ooge beereena'o no aan beemmo noon federaalee taatoon tookki no dani beqqodooch ebi moosheena'on wotta noon koonjo immi shuunooch diggittinooch noon koonjo immi shuunemmooch noon aaf kichi noon kupphir shuunee beet shuuneena'o ebo shine be yamo no aan beqqodooch Boongi katamee diggittinoon daq daqqoona beet pooliseena'on tookkaa woraafoona guudoona katamee daqqoona beetoona tookkaa no katamo beet shirtee qaxaneena'ooch beet poolisee ofiseree noon tookkaa daq daqqoona no macco paatroolee poolisee qinyitoon tookkaa ne no shuunaa beeto ebi shuunoon wotta yamo kicha no shuunaa beqqodooch andi beddana amaalli haybaalli, kaameli haybaallo tuneba, amaalli gaayit no hin keejje baaroon no baarito, ebi tunon taa giddiyo qaabeto. Barega'ona beshet shabaattooch woraafee tiqqee daqqoona woraafee abechina'ooch ashire qemi harichoon imooch Boongi katamo kaacheto tunemmona ebino kaametinnoona higgawaatiyoona iibbeena'on deeno hakketo tunemmona woraafee inde qeejjechino ebicho galletoon bo giddiyoono doono Abiyot birihone. Illa woraafee federaalee taato nooch immi beet malloon gaawichi katamee daqqoona tuneba guudee daqqoona woraafee daqqoona diggittinoon quyee nooch icheet malloon gaawichi no gaacho qaayi beet shalligo ishena guudee daqqoona tuneba woraafee daqqoona nooch icheet malleena'on amaalli diggittinoon no macco diggittinoon tuneba waa beet iibbeeno diggittinoon quyee nooch gaacho nooch gub aafu ebiyee gub ebiyee hadu ando tuneba ebiyee gub no ichee malleena'on gaachooch nooch qaayimo tunet daqqo yecha woraafee daqqoona poolis komishinoona tuneba Kafi guudee poolisee yaaboona tuneba no katamee pooliseena'on tookkaa diggittinee kooree kechee kexoona tookkaa yamo kicha ubbi waa beet iibbeena'o, illa no woraafooche waati shirtee guudooche waat iibbeena'one. Arooche ti wotta, ebi shirtee guudooche beet dubbiyooche tuneba, beet katamooche no tuneba, uchuuche ibaareechi no waat no one. Ebi uchuche ibaareechi yaabechi no waati daqqoona, no katame daqqoona amo amamme hukko halliyaanoon, hukko halliyaanoon, boono shire kotiresh ciichemooch, no kichiti amo beete, areen koonjo imma aano shoone shuuno beete, are koonjoona xepxepoona, qami qamoona qoppaabe. Qemi qemoona amo daachu amo danete, ame erto beete beeton, qemi qemoona polis komishine daqqoona tuneba, guude paartina daqqoona tuneba, no katame paarti daqqoona qoppeta, gaawe mallo yecha'a diggitino, amoomi diggitino halliyaanoon ciichito noone, ebin wotta no woraafe inde qejechino yich ebi malloon nooch oogichi galleti hinnoona, nooch bo immitoon itusho bulla diyote, ebich gubbicho tuneba, hin katamo diggitino quye federaale daqqoona tuneba, bare showe daqqoona iche beeti amoomi motion onona hin katamo qannayo bi akkimo tunoon icheeti kaatto beete, ebin wotta yich gubbich no shuuno qaayo bee shalligo beete. Ando wotta keejinne guudooch geem guude qoodiyechina'och shiiche qanno tooche tunemmona, daqqi daqqoona beeti kutina'ona ibaariyona yaamo keya shuune beemmono arichiitone. Ando yaamo kicha waammi daqqoona keejinne guudooch geem haricheechino beetete, ebi haricho wotta ichemmo no woraafo beeti shirte guudeen oochona boonoshi guudoona imme mina'one, gin and no Kaf guudoona ichemmi haricho keejinne guudo beete, ebi harichoon wotta no 17 mawaaqiroocho weemina'o no yaabechino beetete, ebi yaabechina'on wotta boonoshi waagiresh kotiresh, qem qemoona boonoshi shuuraaremoon, ham wottemoon, diggoona boonoshi giiyemmooch, kaamele erto boono daniyachemooch, diggitine erto boonoshin daniyachemooch, ebi guudoon tookka yaamo kicha shuuna beeton. Hece natooch Tophiye goye umiyoona daachecho tuno hakkem projektenoon shittiye shuuno gawaatebeemon bobbe umiyoona woraafe kitaamite ministeere Dokter Abraham Belay biriitone. Gujjeraano Dokter Abiy Ahmed danetoocha 2017 bajete natti batti batti 100 qemmina'och gawaato qoppete Tophiya hane gaacuche danetaano Samuel Qocite. Tophiye gujjeraano Dokter Abiy Ahmed danetoocha 2017 bajete natti ikkinne hece yame gawaate xoobo giite. Ceene maakro ikonomi shuuraaro gaawadaacho deyibeeto tuno malletete. Bobbe umiyoona woraafe kitaamite ministeereno Dokter Abraham Belay gettitoommon bajete natti ikkinne hece natooch goye gattooch bariti degoon gedona shuuno kotteto tunoon gettitone. Maayi bushartinoon xiishiyo beshe'ino yeyoon maachoye gabiyooch giddiyo hakkiyemmo doyet goye shuune yawooche keyona koonjo imma shuune gaatane iitone. Ebi shuune shuuraaroon daachecho tuniyooch bobbe shuuno inde mooyo tunoon gettit ministeereno, Tophiye goye shuunoon daachecho tuniyooch hakkim oogooge projektena'o goofe beetina'o tunono malletetone. Besheti keeji agenena'o daggooch shuuniyo kottet goofena'on bariyona kaatine goorooch boonoto ciimmooch shuune beeto tunono daakkona, Tophiye bobbe umiyoona woraafe kitaamite ministeereno Dokter Abraham Belay ebi kitaamitooch shuune beeti shuunena'o toommooch koonjo gedona shaddoon dewooch riifoorme shuunena'o shuune beetina'o tunono tiijjitone. Hece natooch gawaateti bobbe umiye shuunena'o boonooch daneti irtooch keyona yecheti goore daggooch boonoto ciimmooch tuniita shuune beeto tunono ministeereno Dokter Abraham Belay arichiitone. Tophiyeech beeti umiye iqqoon kuphiyo hakkimi bobbe projektena'o kaatine goore hach shuunooch hechemmina'o tunono malletetone. Bixxi dubbiye dicci qanne kexo beemi kexoona giixe shuunooch tuneem katame shoween liize keeshuna kichi Tophiyo hakkem shiiche qannon geddi beemon aarichite. Qanne kechi shuune shaaddeechino duuno Hayile Maariyam Garran biriitoocha koomiitoonneechona katame daggoocha qelle asheenoona sheere maachi yeche xaa'enoon showe baankooch giije shuuno gawaatebeemon tiijjichi dabbimmocho liize keeshuna kichooch qanno giibete iitone. Shuune shaaddeechino dabbiyona ebiyaaf keeshe keya Tophiyona showoon daammit ashino shuunooch boono geemmooch shalligichitone. Sheere maachi yeche xaa'eno showe baankooch woche shuuno dubbiye katame umiyona koore kexoona tookka shuune hiino kuphita dabbeemmo tuno malletete dubbiye taate dane moshe koore kexuche no dane taanone. Qaabab Giime Itophiye maccena'ochi woraafe goye beero 2017 maare natti yeye goore qaawe teephe umiyona aachi bobbe umiyona gaache yame toommooch shuuraarikke xoobon in geddite. Ebiyaaf kobere daachooche tiimona dabbim goorena'o daggooch beshe daachon kobereyooch koonjit xoobo tuno gettete, ebi qihe toommooch nooshna Habtamu Wolde Sillaas qoodeech kuxinon tookki bi geddit yago beete tookki dabbibon. Qaabe abe Giime Itophiye maccena'ochi woraafe goye beero 2017 maare natti qaawe teephe goyona kote aachi bobbe gaache guudona googe boye xoobon geddite. Xoobon tiimo tuniyona no aadona tookki yago gedditi qoodiyeechi kutina'o dabbimmono iitete. Hanaachi xoobon bariibeeti ikke mooyo beete. Aro amone, showe aagite daqqoona icha beeti Bilxiginne Paarti harchiyo, guttinne guude harchiyo no daammeti. Eeco bi tuno biqelloona ikkoon hin hanaachi xoobon barihee bee shalligo taabbeeto ne geto. Ebi shuuraarke xoobo gedo gaawe mallo nem shalligo taabbeeto. Aram to kesheta ubbe woraafe daqqoona beeti yeyittino daakkoocha ebi aafo shuuneta arichiyaano guude daqqoono tuneba. Ebi aafo no dubbe daqqoono, ebi aafi goore daggooch qaawiyaar mo gabeemona, ikkiyaar mo bachi gar beeto hin gooreecho. Gochecho ame gooro ne beshi inolla. Amiyona quyi natoochi kakaalo dibeta amiyon baqquya immi shalligo yeshena. Aachi boochee noon, aachi kaattee noon kaattoo ishiitana. Ebi qaawee yarmee yoochi teephee shuunoo aree xiikkoone getone. Illa hanaach hiniich woraafee daggoona giibeeti shuuraarikee xooboo beete, shuuraarikee xooboochi inditona giddeebeeto. Ikkinnoo qaawee teephee guddoone. Guttinnoo andoo madaabenye woyee doyiti masinee guddoone. Maroo gijjee shijjoonoo lemaatee hinnoonoo tiibeeti mooyina beete bichee teenalla. Noo woraafoo dagetet keejjee mooyina oonoona iqqecho. Uumiyooch hakkim iqqoo biis beetoonon giddee beete. Ebichee tiimoona noo guudooch noo raammoonoo ebi aaf besheti keejjee natooch qaawee teephoon gaawee kaattoona uumiton. Ebi noo uumit goorooch noo daammet gaawe rechoo beete. Wottanooch kirkichoo tunet moo beete. Ha goor 2007 2008 natooch ebi aaf danet gallamee rechoo amoone, aroon gaamichiresh. Kirkichoo amoone beet moon kirkichoon biishiresh iye shuunooch noo giyemmo. Illabich 2006tooch 3270 hektaaree hektaaroon uumiyooche noo yaamito qaawee teephoona arooche tiiyena. 1434 hektaaroone uumito. Yeettinoon ciinnimmonoo hiiyaa yiixee tapphaa shimitte kuntaaloo woy daawulloone hektaaroos danetoo. Ebin ciinnimoona ella yooyoo beshee hinnoo beetonoo gaawsi shunet kitaa amitoo shaayoo gimbooch shiishoon deech deecha can bixxino hamgata. Gaawe daachoone teephooche danetoo. Ebin ha goor wotta kuphiiyesh keejje hum hektaaroon uumiiyesh. Ebichee yeeyon aabe kumtaaloo shakkiiyesh ikke bal hiye hume kumtaalee teephoon danehone iyaani shuuraarikoonoo gedaabeeto. Icheeti harchiyoo aafiye besheti kaattoona guudoocheeti dubbiyooch beddaana boono uumiyoochi timee kaattoone ixxi qoodiyechi kutinaa'o guudoocheeti dubbiyooch beddaaha shuuniyemmi shuunee koonjee kaattoonoo ishichiteete. Bixi dubbiyooch besheti gooree daggooch ooweeti shuuraaroon shuunee be'e icheti noone beeto. 200 hektaaree beddim beshee teephoon daachoon kobri hakkitoone getone. Besheti natooch andi natoochoo yaamoo yecheete guudee daggoona, guuraafee daggoona yecheete yaamoochee guudoo kindite, guudoocheenoo dashi dubbiyooch kindit noone beeto. Noo noo qooroo noo laammetine noo beeteete. Ebin noo layni aachi kaattoonoo baach woy aachi boochee weeni aacoon gaboon baach, aroon baach shuunee woy mishal goy shaanoone. Baree aachi kaatteenoo beeteete. Ebi aaci amaraaci noon aapchi gaach shuunee mishal goy chaana ubbee dubbi daggoon beeti goochechoon iibari shuunoon ashuuraarikee shuunoon kottetoonoo shiicha kottetoonoo gaton. Hini shuuneen oon daamiree toocoo cheechemmoone iibeeti gaboota beete getone. Guudee daggoona icha dubbi maa woraafee daggoona icha beeti harchiyoo xooboo qeeci hiinnoona yaachi deshi shuuraarikiree noo ammemmooch noon shuunoo geddemmi xooboone beeti shalligoone tawaana beeto. Dubbiyoonoo qoodiyechi kutinaa'o woonoo wochoonoo beshiiteete. Noo qoppecho ubbe shuunoon bi shuunoon yaamoona shuunoo bi qaawihe. Yaamoona shuunoo bi qaawihe, ubbe shuunooch gummi beqamo bi qaawihe. Andoo taaho qaawiyaach, mandocho qaawiyaach. Bikshooch bulle moo beete. Showo beete. Aaco beete. Giido beete. Kechach giido beete. Ebi bullin taachi shuunee beete gaata taato wotta biin bedde deegoobeete. Qoppechire goobeete, yaabechi deegoobeete. Ebi de'oon gaacheenooche shuuno bi qaawi. Ebi shuuneenooche taato gabiyee showoon beete. Ebi gabiyee showoon gaacheenooche bi beemoon shaddiinooche aagetooch beeti goshichoona tophiyoo biin qaamshal wochoon daachi beete. Oogeeti Kafi Televizhiinee Addi dabbechina'ot, goorooch noo qanna itti aaneenootooch dabbitinoon shaaheete. Aneenoo Yaababe Mihirati Maamiya, googeddet baree noo qannaanoon tookki gallaame gooroo.